بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Оразадан бери. Аль-Лейль сураны 16-чы аятын алгъан эдик, Аллах айтса, эм ахыр дерсде. Аль-Лейль сура, Аль-Лейль деген кече деген сурады. Аны 16-чы аятын алгъан эдик, бюгюн, Аллах айтса, 17-чи аяты. وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى. Муну аллында жаханимге тюшерик адамланы юсюнден. فأنذرتكم نارا تلظى. Мен сизге эсгертгенме, къызгъан жаханимни эсгертеме, дейди Аллах Таала. لا يصلاها إلا الأشقى. Аллай жаханим, дейди, анга только шакъий кирликди, дейди. Шакъий деген Аллахха асы болгъан. الذي كذب وتولى. Ол шакъий да не затды десенг, ол Аллах Таалагъа ийнанмайын, эм да Аллах Тааланы буйрукъларындан отвернуться этген. Сёз ючюн, анга Аллах Таала буйрукъ берсе, буйругъуна эс бёлмеген. Сёз ючюн, жанына тап келсе, этеди буйрукъланы, жанына тап келмесе, этмейди. Айтыргъа, бир къауум вообще признавать этмейди Аллаху Тааланы. Бир къауум признавать этгенликге, Аллаху Тааланы этген буйругъу, муну сагъышына, муну жанына тап келе эсе, этеди, муну сагъышына, муну жанына тап келмей эсе, этмейди. Бусагъатда муслиманланы кёбюсю бу халда, сёз ючюн. Алда айтхан эдик да, сёз ючюн, ийнаннган Аллахха, ийнаннган, эм да Аллахха кафырлыкъ этген, كفر اللسان وكفر الأعمال болады деген эдик да, сёз ючюн, тил бла отвергать этерге боллукъду Аллах Тааланы, ийнанмазгъа боллукъду, тил бла. Эм да ишледе ийнанмазгъа боллукъду. Муну алда айтхан эдик, тил бла этген ол азды. Сёз ючюн, кесин муслиманнга санап, мен Аллахха ийнанмайма деп айтхан жокъду, сёз ючюн, Аллах Тааланы. Кесин муслиманнга санап, Аллахха ийнанмайма деген адам жокъду. Амма кесин муслиманнга санап, Аллах Тааланы берген буйрукъларына ийнанмагъан муслиман кёпдю. Сёз ючюн, Аллах Таала кесин муслиманнга санап, Аллах Тааланы берген буйрукъларына ийнанмагъан, сёз ючюн, бойсунмагъандан дары, ийнанмагъанла, аллайла кёпдю. Ол себепден акъидада да иман, ол ийнанмакъды дейди да, ол сёз ючюн ийнанмакъ, ол, значит, жюрегинг ол затха толу ийнаныргъа керек. Примерге, сёз ючюн. Сен ауругъан этесе, бир жеринг ауруйду. Бир жеринг ауруйду да, къайры бараса, биринчи врачха бараса, сёз ючюн, хапар болгъан адам. Аллай врачха бараса, кимге ышана эсенг. Ышаннган адамгъа бараса. Ким эсе бир самозванецди деп эшитген болсанг, анга барлыкъ тюлсе, нек десенг, анга баргъандан хайыр жокъду. Значит, ауругъанынгдан сора сен кимге бараса, сен кимге ышана эсенг, билими барды врачлыкъгъа, анга бараса. Анга бараса да, сеннге ол врач къагъыт жазыб береди, сёз ючюн. Къагъыт жазады. Ну, сен ийнанаса врачха. Врачха ийнанаса да, сёз ючюн, къагъыт жазыб береди сеннге, ма бу дарманланы ал, ич, муну алыб ичсенг, сау боллукъса, дейди. Сора сен къагъытха къарайса да, ой, мен муну ичгенни хайыры бармы, жокъму, да ичмей, алайсыз да сау боллукъма. Къайдам, жюз тюрлю сылтау табаса да, ичмейсе ол дарманланы. Ичмегенинг магъанасы, сен ол врачны врач болгъанына ийнаннганынг сени ауруудан къутхарамыды, сёз ючюн? Сени ол врачны врачлыгъына ийнаннганынг сени ауруунгдан къутхармайды. Азды ол. Сени ауруунгдан къутхарыр ючюн биринчи врачны врачлыгъына ийнаныргъа керексе, эм да ол айтханын этерге керексе. Алайды, сёз ючюн. Эм да бир сагъатда мен Аллахха ийнанама, мени жюрегим тазады, бир къауум къуллукъ этгенледен эсе, мен тазама. Болурса, Аллах да билген, ана киши кишини ичине кириб чыгъалмайды. Но реальный тюлдю. Сени жюрегинг къалай таза боллукъду, Аллах айтхан затны этмесенг? Аллах Таала сеннге бу затны этсенг, жюрегинг таза боллукъду деген затны этмесенг, сени жюрегинг къалай таза боллукъду? Кеси аллына. Кеси аллына жукъ да болмайды, жаман. Кеси аллына адам кюрешмегенлей зат болмайды, артыкъсыз да динде. Ол себепден, سيجنبها الأتقى, неме да, لا يصلاها إلا الأشقى. Иман, ийнанмагъанлыкъ эки тюрлюдю дейбиз да, бири тил бла, бири ишлери бла. Буду самый опасный. Бу ташады, буну ангыламайды адам. Сёз ючюн, ары нафс да къатышады, шайтан да къатышады, бир къауум ишлени кёзюнге ариу да кёргюзтюрет. Сёз ючюн, эрши ишлени да, Аллах сюймеген ишлени кёзюнге ариу кёргюзтюрюп, сора болгъан ишни да, джумушу да, немеси да, цели да не затды? Аллах берген буйрукъну этмегенинг, этмегенинг да, ийнанмай этмегенинг. Вот, бу опасный положение муслиманда. Андан сора былайда джаханимге кирликле дейди. Ары кирликле шакъийле дейди. Ол джаханимге кирликле ала шакъийле. فأنذرتكم نارا تلظى. Аллах Таала джаханимин мен сизге эсгертдим дейди да, джаннган джаханимни. Ары, дейди, шакъийле кирликле, дейди, ол отха. Сора шакъийле да кимле болгъанын Аллах Таала айтхан этеди. الذي كذب وتولى. Ала, дейди, кимле ётюрюк этип, сёз ючюн, ийнанмагъанлыкъ этип, эм да сырт бургъан эселе. Сен сёзлени сейирлигине къара, сёз ючюн. Ийнанмагъанлыкъ этип, эм да сырт бургъан эселе. Сёз ючюн, ол сагъатда мушрикле ала ачыкъ айтханла, биз ийнанмайбыз деп, сёз ючюн. Ала айта, биз ийнанмайбыз дейле. Аллахха да ийнанмайбыз, Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва салламгъа да ийнанмайбыз деген. Аланы ишлери белгилиди. Амма бусагъатда муслиманла сюйген заманыбызгъа, сюйген затыбызгъа ийнанып, сюймеген затынга ийнанмагъанлыкъ этсенг, ала кимге ушайды? Аллах Таала Къуранда айтханлай, أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب. Сиз китапны джартысына ийнанып, джартысына ийнанмагъанлыкъмы этесиз, дейди. Муну этген адамлагъа, дейди, аланы наказаниялары дунияда, дейди, учузлукъ ол адамлагъа. خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب. Къыямат кюнде, дейди, ачы азапха кирлик, дейди, бу чууутланы къылыкъларына, дейди. Ол себепден бусагъатда муслиманлада да бу къылыкъ джетишеди. Энди къысха айтханыбыз болса, джетишеди, джетишген бла къалмайын, муну бир тюрлю айтсакъ да, муну бир къауум кесине игиге санап туралла. Сёз ючюн. Ол кесинг сюйгенча Аллахха ийнаныргъа джарамайды, джамагъат. Сен Аллахха, Аллах сеннге къалай буюргъан эсе, алай ийнаныргъа керексе. Кесинг сюйгенча бойсунургъа джарамайды. Аллах Таала сеннге къалай буюргъан эсе, алай бойсунургъа керексе, Аллахны разылыгъын табаргъа излей эсенг. Эндиги аят, эм былайда кяфырланы юсюнден айтды Аллах Таала. Сора бир къауумла мурджиитле деп айтхан эдик да, сизде эсе мурджиитле барла, алай течение, сёз ючюн. Мурджиитледе неди магъаналары? Джаннетге кяфырладан къалгъан барысы да кирликле дейле. Сора ол доказательстволарына бу аятны келтирелле. Сен кёресенг, ол доказательстволарына, значит, кяфыр болмагъан барысы да джаннетге кирликди дейди. Айтыргъа, азапланныкъ тюлдю. Барысы да джаннетдедиле. Гюнахлы да, ассы да, сууаплы да, барысы да, барысы да дейди. Муслиманлы болсун, главное, ол джаннетде дейди. Бир джанындан тюздю. Тюз не затдады? Эртте-кеч болса да десе. Амма хисап боллукъ тюлдю, джаннетге кирликле, джокъду алай проблема десе, джаханимге вообще кирлик тюлле ала деп айтса, ол уже терс болады. И далиллери да муну айталла, къара. لا يصلاها إلا الأشقى. Иги эс бёлюгюз, Аллах Таала айтады, мен сизге эсгертдим джаннган отну, дейди. Анга только шакъийле кирликле. Шакъийле да ала кимлени сыртларын бургъан эсе Аллахха, ким ийнанмай эсе дейди. Джаханим кяфырлагъа деп айтады, дейди, Аллах Таала. А муслиман болгъаннга джаханим тюл деп алай айтады. Мынга джууабы, башха аят бла джууаб беребиз мынга. Аллах Таала айтады, إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء, дейди да. Аллах Таала кечмейди, дейди, анга ширк этилинсе, дейди. Ширк этилинсе, кечмейди. Андан къалгъан затланы, любой затны кечеди, кимге сюйсе. Кимге сюйсе. Сен сагъыш этгеннге кёре, биз ширк этмесек, бизни гюнахларыбыз барысы да кечилликмиди? Неда ширк этмегенле барысы да гарантиядамыла джаннетге кирликлери? Не? Пайгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам, мен да билмейме, Аллах мен бла не этерин, дегенди. Ол себепден ширкни, гюнахны уллулугъун кёргюзтеди Аллах Таала. Муну кечерик тюлме дейди. Къалгъаннга кимге сюйсем кечерикме. Ол бир аятда да бу джаханимге, дейди, именно бу категория кирликле дейди. Аллах Тааланы къызгъан джаханими. Джаханимде талай тюрлю дараджала барла. Ол дараджаларына ким тюшерине кёре хапар айтады. Общий магъанада айтмайды Аллах Таала муну. Именно ма бу джаханимге, ма бу Абу Джахил кирлик, Абу Лахаб кирлик, Умайя бин Халаф кирлик джаханимге именно ол категория кирликле дейди Аллах Таала. болмагъанын айтады. Вот, муну да былайда подчеркивать этеди, Аллах айтса. Энди аны ызындан وسيجنبها الأتقى. Амма Аллахдан къоркъгъаны дейди. Аны ызындан аятда. Амма Аллахдан къоркъгъаны, такъий болгъан, джюрегинде къоркъуу болгъан Аллахдан, бу затладан къутхарыллыкъды дейди. الذي يؤتي ماله يتزكى. Ол къоркъуу болгъаны белгилеринден да бири рызкъысындан чыгъарып садакъа берген дейди. Сёз ючюн, зекят берген, садакъа берген. Ол бу ачыуундан Аллах Тааланы къутхарыллыкъ дейди. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде айтханлай, Аллах Тааланы ачыуун не тыяды дейди. Бир дуада барды. Бир хадисде барды, дуа дейди. Бир хадисинде айтады, садакъа бермек дейди. Аллах Тааланы ачыуун садакъа тыйгъан этеди дейди. Айтыргъа, Аллах Таала сеннге ачыуланмазлыгъын излей эсенг, адамлагъа садакъа бериучю бол, болушуучу бол. Садакъа деген магъанасы да не затды, джамагъат? Сёз ючюн, садакъа ол, Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлай, 2 дирхам, дейди, Аллахны аллында 200 000 динардан эсе ашхыды дегенди. 2 дирхам Аллахны аллында 200 000 динардан эсе, дирхам ол сомла, кюмюш сомла, динар алтын сомла. 2 кюмюш сом, дейди, 200 000 алтын сомдан эсе игиди дейди. Бу не зат математикада айтады Аллах Таала муну, келечиси? Къайсы понятияда айтылады? Бу интересно. Файгъамбар алейхиссалам уточнение этеди. Биреулен, дейди, Аллахны разылыгъы бла 2 кюмюш сомну чыгъаргъаны, башха адам, дейди, кёз баулукъгъа 200 000 алтын сомну чыгъаргъандан эсе хайыр, дейди. Значит, сени ишинг, этген ишлеринг барысы да Аллах бла байламлы болургъа керекди. Этген ишлеринг, гитчечик болса да, Аллах бла байламлы болургъа керекди. Гитче зат болса да. Аллах бла байламлы болса, Аллах сени блады. Аллах бла байламлы болса, этген ишингде берекет барды, хайыр барды. Аллах бла байламлы болса, этген ишингде нюр барды. Аллах Таала айтхан эди Къуранда, мен аланы онг джанларына да, сол джанларына да, алларына да, ахырларына да нюрню берирме, дейди Аллах Таала. Джаннетде бергенча, дунияда да береди. Аллах Таала Къуранны нюр деб атагъан. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам да аты барды, нюр деген. Сёз ючюн. Ол себебден Аллах бла болгъанны, Аллах Таала бла джюрегин байлагъан адамны аз зат этсе да, ол затны магъанасы, берекети кёб болады. Бир джанындан. Ол бир джанында Аллах Таалагъа ачха керекли джеринг бар, сёз ючюн. Сени динар керекли джеринг бар. Ким береди сеннге динарынгы да, дирхамынгы да, рызкъынгы да, саулукъунгу да, атангы да, анангы да, мадарынгы да барысын да Аллах береди. Бу сора сеннге берген мадарынгдан ол кесине мадар излемейди. Сеннге берген затын ол кесине джукъ излемейди. Не излейди? Джангыз ол сеннге берген затланы юсюнде Аллахны эсгер, дейди. Олду. Аллах Таала сеннге рызкъынгы берген эсе, ол рызкъынгы юсюнде Аллах Тааланы эсгер. Аллах Таала акъылынгы берген эсе, акъылынгы юсюнде Аллах Тааланы эсгер. Сёз ючюн, биреулен дейди, «من سن سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها», дейди. Ким, дейди, ариу адетни къурагъаны болса, ариу джолну, сюннетни къурагъаны болса, анга, дейди, ким ишлей эсе да, сууаблыгъы, эм да ол иги, акъыллы зат бла ким ишлеб барлыкъ эсе, аллай бир сууаблыгъы джазылыб барлыкъ анга, дейди. «ومن سن سنة سيئة فله وزرها ووزر من عمل بها». Ким, дейди, аман юлгюню къойгъаны болса, ол аман юлгюню гюнахы да, и эм да ол аман зат бла ким не ишлеб баргъан эсе да, бюгюнден ахыр заманнга дери барысыны гюнахы мынга барады, дейди. Ол себебден, акъылны юсюнден айтханлай, биреулен акъылы бла да Аллахха джууукълашыргъа боллукъду, биреулен тили бла джууукълашыргъа боллукъду, биреулен рызкъысы бла джууукълашыргъа боллукъду. Магъана Абу Бакрны юсюнден барады да, бу аят, тафсирледе барысы да единогласно айтханлары, бу аят Абу Бакргъа тюшгенди, дейди. Абу Бакрны юсюнден тюшгенди. Абу Бакрны да не ючюн айтады Аллах Таала? Нек десенг, Абу Бакр, радияллаху анху, джашауунда не зат къолундан болгъан эсе, болгъан заты бла да Аллахха джууукълашыргъа кюрешген. Бу джашау, джамагъат, бу джашау рахат джашау болмагъанын айтханды Аллах Таала. «وما الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وتفاخر بين الناس», дейди. Дуния, дейди, бу оюн, эс ташлагъан, эм да адамла бир-бирлерине махтаннган аллай бир затды, дейди. Бир зат чыгъыб олду, бирине махтаннган. Биреулен кесек юй ишледи, ол да андан уллуракъ юй ишлеген. Биреулен юсюне зат алса, ол да андан игирек бир зат алгъан. Биреулен минер затын алса, ол да андан игисин алгъан. Джашау ма алай барды. Бир-бирлерине эрише, баш алдай, эс ташлай, оюнда ашырыла, дейди Аллах Таала. Башха джерде айтады, «لهو وغرور», бир джерде самообманды, дейди, дуния. Самообман зат бар. Адамны кёп кере алдагъан этеди дуния, сёз ючюн. Башын алдайды, заманын алдайды. Артда ызына къайтырыкъча ол заманы, неда ол кетген зат ызына келликча. Заман къаллай бир кетип бара эсе, аллай бир да аджалынга джууукъ бараса, сёз ючюн. Ол реально, аны ангыларгъа излемейбиз биз, сёз ючюн. Сен хар кюнюнгде, къаллай бир кюнюнгде секунд болсун, сагъат болсун, къаллай бир кетип бара эсе, аллай бир да аджалынг джууукъдан джууукъгъа келеди. Созулгъан мадар джокъду. Ол Аллах берген аджалынг заманчыгъында келликди. Амма тохтап тургъан мадар джокъду. Заманынг ол сени эм ачы устазынгды джашауда. Эм ачы, эм жёсткий, аны немеде этгенле, аны алимле айтырча. Адамда тёрт устаз барды, дейди, джашауда. Бириси атасы, анасы, бириси, дейди, немеде, окъууда устазы, бириси, дейди, тенглери, тенглеринде усталыкълары атасындан, анасындан эсе бек болургъа боллукъду, дейди. Бюгюн кёргенибиз олду. Тенгни влияниясы сабийге, сёз ючюн, джёнгерни джёнгерге влияниясы, большинство, орусча айтсакъ, атадан, анадан эсе бек влиять этеди. Потому что ол аны сагъышы бла этеди. Ичин да атасына, анасына тёгалмагъан себебли, анга бек тёгеди. Но тёртюнчюсю заман, дейди, замандан жестокий учитель джокъду, дейди. Нек десенг, заманда неме джокъду. Ызына джол джокъду, прощение джокъду, кечген джокъду, аягъан джокъду. Кетип бара. Ол кетип баргъан заманны не бла толтуралса, не бла толтуралса. Игилик бла толтурсанг, игилик бла, аманлыкъ бла толтурсанг, аманлыкъ бла бара. Ол себепден Абу Бакр радияллаху анху, ызындан келеди, «وما لأحد عنده من نعمة تجزى». Аллындан айтсакъ, аятны, не дейди? «وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى». Аллахны ачыуундан бир джанда турлукъду, дейди, Аллахдан къоркъгъан адам. Кесини рызкъысын, дейди, зекятха чыгъаргъан. «وما لأحد عنده من نعمة تجزى». Ол этген затында, дейди, башына бир игилик излеп этмейин дуниядан. «إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى». Этген иши только Аллахны разылыгъын табар ючюн, дейди. Сёз ючюн, ол ачха джойгъаны да, заманын ашыргъаны да, кече къуллугъу да, кюндюз къуллугъу да, Аллахны джолунда къазауаты, неси, неси, неси да ол адамны башына, дейди, бир себеп кимден болса да, неда бир махтау, неда бюсюреу излемей келди, джангыз Аллахны разы этерге, ол халда джюрюгени болса, дейди, ол халда джюрюгени болса, «ولسوف يرضى». Ол сагъатда, дейди, разы боллукъду, дейди, ол адам. Нек айтханды Аллах Тагъала, ол сагъатда разы боллукъду? Ол сагъатда джаннетге кийирликме мен аны, ол сагъатда мен анга аллай игиликле берликме, ол сагъатда аллай затла, быллай затла деп нек айтады? Нек айтмайды? Бир сёз бла айтхан: ол сагъатда ол разы боллукъду. Сен Къуранны байлыгъына къара, сёз. Бу игиликлени этип келген адам, дейди, Аллахны разылыгъы ючюн этген болса, ол сагъатда разы боллукъду. Сёз ючюн, примерге алайыкъ биз. Биреулен медицинскийде окъуйду. Дейик. Сора медицинскийде окъугъан сагъатда, энди, билесиз, алай тынч наука тюлдю. Наукала къайсы бир да тынч наука тюлдю, сёз ючюн. Алайда бу латинский терминле, ала, была, немеле болгъан. Эте, бир зат сора, и не затха керек эди, ма, меннге, дейди, студентде окъугъан сагъатда. Ма, быллай бир зат, анда несе, анда немеде окъугъан сагъатда да алай элле. Динни окъугъанла да бар эди ол. Бу не керекди меннге, мен мындан не рызкъы боллукъду? Мен башымы асырай аллыкъ тюлме да, мен динни окъуп, мен не зат этерикме? Анда несе, къайдан бизнесге тюшелле, алай этейим, былай этейим, зат. Барысы да баш алды ол, джашла. Любой затны къыйынындан тутхан эсенг, биринчи сагъыш этип тут, тутхан эсенг, ахырына дери бар. Если аны сагъыш этмей кирген эсенг, сени киргенингден магъана да джокъду. Сагъыш этип киргенинг магъанасы, ол иннет этип киргенинг магъанасы. Алайды да, сёз ючюн. Пайгъамбар алейхиссалам не дейди? Муъмин адамны иннети ишинден эсе хайырлыды, дейди. Потому что иннетинг таза болуп кирсенг, ишингни файдасын кёрген этесиз ахырында. Сора кюрешеди, къайдам, науканы айтайыкъ или спортну айтайыкъ, спортда да тынчлыкъ джокъ, къалай бир чабдырып, сюрюп, ары этип, бери этип. Сора окъуп бошайды, окъуп бошагъандан сора, ол къыйынлыкъланы ётгенден сора, ол джунчуланы ётгенден сора, и бир джандан да соблазн да кёбдю да, сёз ючюн. Бу окъуп тургъанлыкъдан тенги баш алды, ойнайды, сёз ючюн. Анга да кёз къарайды. Аны нетип айланнганына, ишитгенине, джашау алайды деп турады, сёз ючюн. Джашау алайды, бу джашла. Барысы да оюнду, Аллах Тагъала Къуранда айтханлай, «وما الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وتفاخر بين الناس», дейди да. Дуния, дейди, заман ашырмакъды, ойнамакъды, бир-бирлерине махтанмакъды. Къара, алай айтып айтханды Аллах Тагъала, сёз ючюн, сёз ючюн. Сора ойнамакъдан тыяды окъугъан сагъатда кесин да. Махтанмакъдан тыяды кесин. Андан сора заман ашыргъандан тыяды да, тыйгъандан сора уже специальность алып, чыгъып ишлеп тебреген сагъатда, кюн сайын ол окъууну, билимини багъасы келип тебресе мынга, сёз ючюн. Бу киши джашауун да асырайды, хурджунда да джугъу барды, ары да барыргъа, бери да келирге, кишиден да къолун созуп тилемезге, наоборот, болушургъа. Аллай затла болгъан сагъатда не болады? Затда, къалай тюз этгеним мен бу заманда, бу затны къолума алгъаныма, бу затны тындыргъаныма, бу зат бла кюрешгениме къалай иги болгъан эди деп, адам ол сагъатда ангылагъан этеди. Болады да, сёз ючюн. Или школда окъуу. Школда окъугъан сагъатда бири двоечник, джукъ окъумай айланады. Ахырында ол двоечниклей къалады. Бу къыйналып, къыйналып бошай келип, школну иги бошагъан болса, анга кёре башха затха джолу чыкъгъан этеди. Неда ишге къара, сёз ючюн, бизнесге. Бизнесде да алдаулукъла, ётюрюкле, соблазнла, тюрлю затланы кесинге тыйып келип, сора ол не ючюн кюрешип тургъан затынгы плоду бери чыкъгъандан сора, ол сагъатда ангылайса, бош кюрешмегенни кёрейим деп, сёз ючюн. Алайды да. Сора Аллах Тааладан айтады сеннге, кес кесин тыйып, дейди, зекятын бериучю бол. Неда Аллах Тааланы джолунда Аллахны разылыгъын табаргъа кюрешген адам. Не тюрлю джаны бла да, рызкъысы бла да, къуллугъу бла да, акъылы бла да, неси бла да Аллахны разылыгъын табаргъа излеген адам разы боллукъду, дейди. Бир хадисде алай айтады. Къулум, бир хадисде келеди. Къыямат кюн Аллахны аллына сюелген сагъатында Аллаху Таала кесини къулуну разылыгъын соруу ючюн къулундан сорады: «Разылыкъ, сен меннге разымыса?» — деп, дейди. Сен кёрдюнгюз? «Сен менден разымыса?» — деп сорады, дейди. Сёз ючюн. Разылыгъын соргъандан сора айтады Аллах Таала анга разылыгъын, дейди. Сёз ючюн, Аллах Тааланы къулу Аллахына разы болгъан сагъатда, Аллах да аны разылыгъы бла анга разы болгъанын кёргюзтеди. Аны бла себебини юсюнден айтсакъ, бу аятланы тюшген себеби, Абу Бакр радияллаху анху, барыгъыз да билесиз. Абу Бакр, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны саулугъунда сахабаларыны ичинде Сыддикъ аты болгъан джангыз Абу Бакр болгъан, радияллаху анху. Сёз ючюн, сыддикъликге чыкъгъан, ол даражагъа чыкъгъан Абу Бакр болады. Абу Бакрча болургъа кюрешгенле кёп болгъанла, амма болалмагъанла. Нек десенг, Абу Бакрча талпыннган ишлеринде чыгъалмагъан. Хар ким кесича этген болур, андан сёз джокъду. Амма туура Абу Бакрча кесин Аллахха берген, сёз ючюн, Аллах Тааланы келечисине айтхан буйрукъларына нек деб бир кере джашауунда Абу Бакр радияллаху анху Файгъамбар алейхиссалату уассаламны къатында къаллай бир айланнган эсе, къаллай бир тургъан эсе да, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам этген ишлерине бир кере нек деб сормагъан. Аллай бир преданный болгъан, радияллаху анху. Потому что полностью берген экен кесин Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа, полностью ышаннган экен Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа. Файгъамбар алейхиссалату уассалам затны айтды эсе, мени акъылым ангылаймы да, ангыламаймы да ол затны, ол айтханда меннге хайыр бар. Ма бу точкада адамны нафсыны сындыргъанда, джашла. Нафс хаман нек деб турады. Затны этсенг, къой, нек этесе аны? Къой, не барды? Этиб бошадынг, этдинг эсе, не болду? Ма ол затда да аллай аманлыгъы барды. Сёз ючюн, ол затны эм биринчи абындыргъан затланы бириси, сен нафсынга нек деб сордуртмайса, сёз ючюн. Абу Бакр радияллаху анху нек деб сормагъан. Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа: «Буну нек этдинг алай? Бу нек болады былай?» — деб сорулмагъан. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айта эсе, значит, алай деб тургъан, радияллаху анху. Аланы биринде Билал, радияллаху анху, Билал Хабаши, билесиз, Умайя ибн Халафны къолунда джумушчу болады да. Сора Умайя ибн Халаф Билалны ислам дининден къайтарыр ючюн, энди ол белгили хапардан барыгъыз да эшитген болурсуз, пустыняда, иссиде чыгъарыб, джерге, къумгъа джатдырыб, юсюне да уллу ташны салыб, бир адам къымылдатмазча. Сора алайда инджитиб туралла буну кюн тюбюнде. Энди араблада кюн бла былайда кюн бирча тюлдю, джамагъат. Аны сизге билиб айтама. Араблада кюн, араблада, немеде, мындан да алай айтыргъа болур эм, сёз ючюн. Къумда кюн тюбюнде, ол исси заманлада гаккы, эт биширген этелле къумну юсюнде. Алай болгъан этелле. Ол себебден кеси кёб барады, унуу бишген этеди, дейди. Сора ол халда Билалны немеге, ол къумгъа джатдырыб, юсюне ташны салыб, сора «Къайт динден» деген сагъатында, сора «Ахадун ахад» деб турады. Бирди, бирди Аллах, дейди. Бирди, бирди. Былайда уже показухагъа джол джокъду да, сёз ючюн, джашла. Айда, джюрегингде не болса, аны айтырыкъды да адам. Сёз ючюн, джюрегингде Аллах болсун, болмаса Аллах деб айтырыкъды Билал. Джюрегингде Аллах болгъанда, Билалгъа башха затха сагъыш этмеген Билал. Шайына санама, не бола тургъан. Билалгъа ары дери сюйген джумушларын этдириб тургъан Умайя ибн Халаф да, тюйген да этиб, ургъан да этиб, не сюйсенг, аны этдириб тургъан адам бир сёзню айтдырталмай къалгъанды. Нек десенг, джюрегинде Аллахны аты джюрегине киргенди Билалны. Билал сагъыш этмеген, билгенди, что бу сагъат, масала, къаллай бир азабланса да, эм азында не боллукъ эсе, максимум дуниядан кетерикди, сёз ючюн. Но дуниядан кетген сагъатында Аллахны разы этиб кетгени болса, неме, бу нафсха, бу джаннга, Аллах айтса, ёмюрлюк наслаждение, ёмюрлюк джаннет болгъанын билген экен. Ол себебден бу гитче дуниягъа ахыратларын ауушдурмагъанлары, Аллахны разылыгъы алагъа болсун. Сора алай эте тургъанлайына, Файгъамбар алейхиссалату уассалам да ётюб бара, Билалны кёрдюгюз, къалай ауурду. Сёз ючюн, Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам сахабаларын бек сюйгенди. Бек сюйгенди, джанын бергенди ала ючюн, сёз ючюн. Но алайда къолундан келмегенди Билалны бери къолларын тартыб алгъан. Не деди? Сёз ючюн, Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам сахабала ючюн дуа этгенин, Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам сахабала ючюн тилек тилегенин. Аны сахабаларын къоюгъуз, бизни ючюн этгенин, амма бизни ючюн. Ким да болсун, муслиман деб айтханнга, Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам ёлю тебрегенде да, «Уммати, я Рабби, уммати», деб алай ёлю. «Умметим, я Аллах, умметим», деб джалбарыб, Аллах Тааладан, ёле тургъанлайына, джан къайгъылы болмайын, «умметим», деб, Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам алай кетгенди, джашла, сёз ючюн. Аллахны салауаты да, саламы да Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламгъа болсун. Сора Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам, Аллахны саламы анга болсун, Билалны ол халда кёргенинде, къолундан да джукъ да келмейин, аны бери тартыб ала, къолундан келмегенин ангылагъанда, ол сагъатда айтады: «Аль-ахаду юнджика, я Билал, аль-ахаду юнджик», дейди. «Билал, — дейди, — ол бир деб тургъанынг, ол сени къутхарыкъды, Билал», деб алай айтады. «Бир деб кимге айтыб тура эсенг, — дейди, — ол сени къутхарыкъды, Билал», дейди. Бусагъатда, бусагъатда тенглерибизден бири тапсыз ситуациягъа тюшюб, «Я Аллах Таала, сен бир болуш», дейди, ол да келиб, «Аллах сеннге болушурукъду», десе, бирине да, «Аллах сеннге болушурукъду», деб кетген болса, бир къауум оскорбление алсанг, айтама, джамагъат. «Болмайды, меннге болушурукъ джангыз, тамам, джарарыкъ эди», деб алса, иште. Андан бек сеннге ким джарарыкъды, айыб этме. Ол джарамаса, ким джарарыкъды? Ол терс этсе, ким тюзетирикди сени? Ол себебден ол не затны кёргюзтеди? Адам Аллах бла къалай бир байламлы болгъанын кёргюзтеди. Аллах бла байламлы болгъан адам, кёрдюнгмю, Билал джатыб тургъанлай, Файгъамбар саллаллаху алейхи уа саллам да башха кёз бла къарасанг, востоковедлени кёзлери бла къарасанг, он насмеялся над ним деб алай айтады, сёз ючюн. Ол къоллары да, аякълары да байланыб, юсюне таш салыныб тургъанлай. Бу да тюе тургъанлай. Ол да бир да Аллах бир дей тургъанлай. Ол бир дегенинг сени къутхарырыкъды деген болса. Билал, радияллаху анху, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам къутхарырыкъды дегени Билалгъа къууанч болгъанды. Потому что къутхарылгъан этерикди, бу санда къутхарылмаса да, джаханимде къутхарылгъан этерикди. Сора къайтыб келеди да, Аллахны саламы анга болсун, Файгъамбар алейхиссалату уассалам Абу Бакргъа тюбейди да, Абу Бакргъа айтады: «Абу Бакр, — дейди, — Билал азаблана турады», — деб алай айтады. Абу Бакрны халын да биледи да Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Абу Бакр да алай хар заты бла ашхы баргъан болмагъан. Но айтхан этеди, Абу Бакр, дейди, Билал азаблана турады, дейди. Айтыргъа, инджилте туралла Билалны, дейди. Сора Абу Бакр келеди да Умайя ибн Халафгъа айтады. Умайя, дейди, сат меннге Билалны, деб алай айтады. Сора айтады, сатама, дейди, ким огъай, дейди. Неге сатаса десенг, 11 динар, 10 000 динаргъа сатама, дейди. 100 000 золотых монет, айыб этме, къарнашым, ол целый состояние. Бир джерде алай раб сатылмагъан. 100 000 монетге киши рабны сатыб алмагъан. Рабны алгъан эселе, 2 золотой, 1 золотой къол алгъан. Бу 100 000 излейди Билалгъа. 10 сатылмагъан. Не? 10 болмагъан. Не? 10 болмагъан. Ол макъсат айтырыкъма. 100 000. 10 000 динар. 100 000 золотых монет дейди. Сёз ючюн, Абу Бакрда 100 000 золотых монет энди алай бир чыгъарыкъ тюлдю, белгилиди. Сора аны келтиралмазлыгъын билгенде, Абу Бакргъа айтады Умайя ибн Халаф: меннге, дейди, ол немени атына къарайды, аха. Абу Бакрны къолунда немеси болгъан. Ол сагъатда бир джумушчусу, кючлю джумушчусу болгъан. Бу кеси мушрик болгъан. Бистас деп аты да алайды. Алайда джазгъаннга кёре, Бин Стас. Энди араб болмагъан болмаз, бу эсе башха араб атха ушамайды. Бин Стас деп аталай болады, дейди, немени, ол джумушчусуну. Сора Умайя ибн Халаф муну эртдеден кёзю къарап турады, ол джумушчугъа. Кючлю бай, кючлю адам. Сора джумушун керти тындырмады. Абу Бакр да динни алгъанлы, ол Бин Стасха диннге чакъырып турады. Къайт сен диннге, неме, зат деп турады. Бу бирден эки динни алгъан болмайды. Ол неме. Мен джумушунга къарайым, неме этейим, диннге къатышмайым мен деп алайды. Сора ол сагъатда келип бир кере Умайя ибн Халаф аллында, кюлледе, бир кере къызыуда Абу Бакргъа Бин Стасны тилеп, бу да анга берирге унамай, сора аукцион этип башлайды. Быллай бирге бер, огъай, бермейме, быллай бирге бер, бермейме, быллай бирге бер, бермейме деп, бермейди. Эм ахыры 100 000 золотой монетге чыгъады. Не ючюн айтхан? 100 000 алтын сом деп. Не ючюн айтхан Абу Бакргъа? Аны бер деген, дейди да. Аны багъасын мен сеннге бергенде, сен бермеген эдинг меннге. Аны бермеген ючюн сен энди ызына Билалны алай бирге сатып ал, дейди. Ол сагъатда Абу Бакр радияллаху анху айтады: «Ма Бин Стасны да ал, — дейди. — Аны орнуна санап ала эсенг, аны ал да Билалны башына бош эт», — дейди. Ол сагъатда Абу Бакр аны берип, бери ызына алады бир риуаятда. Бир риуаятда сен айтханлай 10 000 динар дейле. 10 000 динар береди да, сатып алады, дейле. Ол сагъатда сатып алгъанда, радияллаху анху, неме, Абу Джахил, ол бирлери, алай хапар келди. Энди сатхан да, энди сатханла, хайыр этгенле кеслерине. Абу Бакр муну не ючюн алады, дейди. Кесине бир хайыр болур ючюн. Кесине джумуш этдирир ючюн. Кесине кючге алгъанды Абу Бакр муну деп, алай айталла. Алейкум салам. Кесине кючге алгъанды деп, алай айталла. Сора Билалны сатып алгъан сагъатында Абу Бакр, Билал келеди да, дейди, Абу Бакргъа айтады: «Абу Бакр, — дейди, — мени кесинги джумушунгамы алгъанса, огъесе Аллахны джумушунамы алгъанса?» — дейди. Сора Абу Бакр айтады: «Аллахны джумушуна алгъанма», — дейди. «Сен Аллахны джумушуна алгъан эсенг, мени бла Аллахны арабызда къой сора», — дейди. Айтыргъа, Аллах бла мени арабызны, Аллах бла меннге къой да олтур. Сатып алгъан эсенг, башына бош эт деген магъанасы. Сёз ючюн, Билалны. Ол сагъатда айтады: «Сен Аллахны разылыгъы ючюн башына бошса», — дейди Абу Бакр, радияллаху анху. Башха себебинден бирин да айталла, ну, основной версия буду, тюшген аятда, Абу Бакрны юсюне тюшген деп алай айталла. Экинчи версиясында келеди, Файгъамбар алейхиссалату уассалам заманда Абу Дахдах деп бир болгъан, радияллаху анху. Абу Дахдах 40 немени сатып алады. Пальманы, финиковый пальманы сатып алады да, сёз ючюн. Ну, бачханы. Сора аланы да алып, алай хайырлана тургъан кёзюуде Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа биреулен келеди да, ол сагъатда муну аллында хапарын айтхан эдик эсигизде эсе, биреуленни бачхасында финигинден ол биреуленни бачхасына чыгъып тургъанлай, сора барып ол финиклени ашагъанда келип Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа тарыкъгъан эди. Бу мени финиклерими бачхамдан ашагъан, хурмаларымы ашагъан этгенди десе, ол бир да айтады да, мени бачхама чыгъып тургъанланы ашагъанма, ары джанына тиймегенме. Сабийлерим уакъды, къайдам, ашар затыбыз джокъду деген сагъатында Файгъамбар алейхиссалату уассалам ол биреуюне айтхан эди. Сатханмыса меннге бу немени, дейди. Мен, не, сен бу терекни бер, мен да сеннге сёз береме Аллах Тааланы аллында, джаннетде сенде аллай терек чыгъаргъан, дейди. Айтыргъа, джаннетге тюшериксе, дейди. Сен бу терекни бер, джаннетге тюшериксе, дейди. Кёрдюгюз? Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады. Адам насыбы болмагъандан болур, Аллах Таала кеси болсун. Не? Иман толу болгъан. Насыпсыз да, сёз ючюн, кёзюнгюз. Сен джашауунгда кюрешесе да, къайдам, хаджилигинге бара, намазынга, зекятынга, ол, бу да, галасай кюрешесе, барысын да ещё акъылы экили тураса, къабыл этгенми да Аллах, этмегенми. Къайры тюшериксе, иманынг бар эсе, къоркъгъан эсе, ол затха. Алай да терегинги бер, дейди. Алай ненг да бер эсе, джаннетге кирирча, сеннге Файгъамбар алейхиссалату уассалам алай сёз берген болса. Ол айтады, огъай, дейди, мен ауушдурмайма, дейди. Немеге, джаннетде башха терегими ауушдурмайма, дейди. Сора хапар Дахдахха келеди. Бу да кёп болмай, ол 40 немени сатып алгъан, финик. Сора бунга чабады да келеди, ары-бери Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтханда, ол айтханда, бу айтханда керекли. Мынга показуха керекли, мынга джумушну кеси керекди да. Бизде алайда сёзню предисловиеле этиб, бир 500 показуха да этиб, андан сора башлайбыз, динни юсюнден сёлешиб, сёз ючюн. Бу айтхан келгенде, и меннге ол терекни сатамыса дегенди бу. Бу айтханды, а неге аллыкъ эдинг десе, тамам, мен сатыб алгъанма, 40 терекни сеннге береме, сен да муну меннге бер, дейди. Тамам, ким огъай, дейди. 40 терекни меннге береме, сеннге береме, дейди. Сора алады 40 терекни, ол анда башхасы мынга береди, бу да бу терекни мынга береди. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам келеди, Аллахдан разы, радияллаху анху. Айтады, Аллахны келечиси, дейди, ол джаннетде бачхагъа, джаннетде терекге ауушдурамыса бу терекни деб къойду. Сора айтады, ауушдурама, да, Аллах десе. Ол сагъатда бу сеннге бердим, дейди, ол джаннетдеги да, ол да меники болсун, дейди. Айтыргъа, джаннетде терекге, дунияда ол финикни ауушдура. Бу да аны причиналарындан бири, дейди. Муну алда дерсде, сиз дейсе, дерследе сёлешген эдик. Сёз ючюн, бир аятда талай причина болургъа боллукъду. Раз, да, наукасында муну бир аятда талай причина болургъа боллукъду, сёз ючюн. Бу да, бу да, бу да, бу да болургъа боллукъду, сёз ючюн. Ол случайда, ол случайда, ол случайда бирине ушагъан талай случай болгъандан сора, алагъа Аллаху Тагъала бирден джууаб берген случайла болгъан этгенле. Или бир случай ючюн тюшюб аят, ол аят тюшгенден сора дагъыда аллай случайла болгъан сагъатларында ол случайлагъа бу аятны эсгерилген случайла болгъан этгенле. Сёз ючюн, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа аят тюшдю. Биледи Файгъамбар алейхиссалату уассалам ол аятны. Сора болгъан, бара баргъан заманда и бир случай болады. Точно ол тюшген аятха ушашды. Ол сагъатда Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады, «Фаназалят» дейле. «Фаназалят» дегени тюшдю аят, дейди. Тюшдю дегени ол периодда Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа тюшген демейди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам окъуду, дейди, ол аятны. Сёз ючюн, ол анга ушагъаны ючюн, бу случайда былай болгъаны ючюн, анга ушагъан аят тюшген деб окъуду, дейди, саллаллаху алейхи ва саллам. Ол себебден былайда сура бошалады, Аллах айтса, сураны джангыдан ахыр джанын къайтарсакъ, последний аятлары: وسيجنبها الأتقى، الذي يصلى النار الكبرى، وسيجنبها الأتقى، أستغفر الله، الذي يؤتي ماله يتزكى. Такъуасы болгъан адам узакъ боллукъду Аллахны ачыуундан, отундан, дейди. Ким, дейди, рызкъысын зекят бере эсе. Ол периодда зекят фарз болмагъан, билесиз, Мекка периодда. Зекят деб былайда садакъагъа айтады Аллаху Тагъала. Обычный садакъа, бири-бирине болушхан садакъагъа айтмайды. وما لأحد عنده من نعمة تجزى. Муну этген сагъатда биреуленден бюсюреу излеб этмеген, дейди. Джангыз Аллаху Тагъаланы кесин излеген болмаса, ол халда тургъаны себебли Аллаху Тагъаланы разы этерикди, дейди. Былайда мушрикле Абу Бакргъа бу Билалдан кесине мадар излеб эте эди, Билалдан кесине кюч излеб этген зат дерге къалгъанларына, Абу Бакр сылтау айтыб айланмагъан. Абу Бакрны иннети ол халгъа дери таза болгъан себебден Аллах, Абу Бакрны орнуна Аллах джууаб берген. Не дейди? Биреуленден бир зат излеб этмеген Абу Бакр ол затны этген сагъатда. Джангыз Аллаху Тагъаланы разылыгъын излеб этген да, Аллаху Тагъала аны разы этерикди къыямат кюнде, алай айтады. Аллаху Тагъала, Аллахны кесине болсун махтаула. Къалай бир къалды заман бизде? 28 минут. 28 минут. Да, былайда неме этейик, сура бошалды былайда. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.